Aina lao rero, Bos. Bisa dua. Mai ri. Aina lao rero, Bos. Aina lao rero, Bos. Hop, so. Ake. Eh, makan deh. Sandei. Aka, pea, pea. Ari aka. Ada usaha aku. Aja syuting nih. Kau ake aina tahu akan. Iha poda ja eli. Ma radaku dou ma ulu, ma dawati ne'emu eda, awa urane fakayade, au kurani kumada, iha kai ade mada, ita ma babua, ngupa dou ma bou, ma ne'e kande jaga bali wae. Dororai, sa'e iha poda, sa'e lu. Sampai bawah, awas sa'e, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Ede bos sapi. Pak, Pak, mai Pak. Yo, kore ake. Eh, si bos sapi re. Mai bos sapi, Dae. Oh, Dae. Boro maru, Dae. Aman, Dae. Aca, kari sogo ede, Dae. Hate na le, dio ita mala, hari kalia, la oba kalai. Mai, Dae. Hori co'o Ramadan. Mada ti cau, wati si hori co, ti waku reke, ita malai ruku. Kone mo sambele, wati hoke kumbali. Ayo, Dae. Mada blok ini, oh, Dae. Mai, Dae, ayo, Dae. Hai, ini. Kan ita mau rawa re joker, mai lori. Itu, itu. Mau beri ini. Mau beri ini. Hah? Bos sapi. Tuh, coba putih, taruh, coba. Rasa. Cara si. Lalo, lalo. Lalo, lalo, lalo. Ada susah cara bos ke. Ampun, Bang Jago. Ampun, Bang Jago. Ro kedua deh, lalu santai. Bola apa, bola apa? Tuh dah, ita pasangan Kakak Har. Tuh, tuh, tuh. Eh, tadi. Tapi jangan. Eh, tapi jangan. Isra Fitri ya, Fitri apa? Pak, bola apa, Pak? Coba, coba deh. Cuci bebek deh. Kalau salah. Ade malean, dio ita mala, mani kalia, labo makalai. Dede, Sina deh. Simone, ade malean, dio ita Tune mu sambele, motine. Bagi dua. Bagi dua, sama-sama main raka ulu.